Ha tasdlist n tnfusin iɣudan. Ass-a, yucka-d yan unelmad amaynu s tdala. Isawel uselmad, inna i inelmaden: Ha Idder, iga anelmad amaynu, idda-d zeɣ yat tmazirt yaggugen, inyat-as azul. Iga Idder aẓerwal, azzar-nnes iga awraɣ, ilsa timelsit n tmazirt ihiyyan, ur a isawal zund midden n tmazirt lli s d-yucka. Ar gis ḍsan kra n irbaten yaḍnin, ar gis smuqqulen wiyaḍ s yan iẓri ixcen. Ar ittgawar Idder ɣ yat tɣmert iẓlin zzeɣ inelmaden yaḍnin, ur da isawal d awd yan. Ar iswingim kigan, iɣ d-iffeɣ zzeɣ tinmel, ar ittazzal s tgemmi-nnes, iqqen-d fell-as tiflut. Ass-a, isawel Tacfin d imeddukkal-nnes afad ad yaws i Yidder. Ad ur teṣṣam ɣ Yidder, meqqar ur igi zund nekkni, iqqan-d ad t-nuqqer, a ig ameddakel-nneɣ. Inna Masin i yimeddukkal-nnes: Iɣẓan-aɣ Tacfin, a sul ur neṣṣa f Yidder, acku iga yan zgit-nneɣ, yaggug zzeɣ tmazirt-nnes d imeddukkal-nnes, ur ta imyar ɣ dar-nneɣ. Aẓen-n akk iferxan s dar Idder, isawel Tacfin ɣ umezwaru: Nucka-d dark acku nra ad aɣ-tsureft f ɣayli ak-nesker. Tekna Titrit f Yidder, tefka-as yat twlaft ifulkin. Amẓ yat twlaft ihiyyan, afad a neg imeddukkal. Isers Masin afus-nnes f tɣruḍt n Yidder, yini-as: Nra a neg imeddukkal, sawel-aɣ yan imik f tmazirt-nnek. Yall Idder ixef-nnes, smerɣant wallen-nnes. Ismaqel i yinelmaden mnid-nnes, yini-asen: Tanemmirt f twizi-nnun, yaɣ-iyi umareg n tmazirt-inu, tenɣa-yi tɣufi n imeddukkal-inu, awd nikkin issusem-i ad geɣ ameddakel-nnun. Fkan-as imeddukkal-nnes imaynuten afus yan s yan, ad as-mlin is ran tiddukla-nnes, ẓrin tiklit izwarn taḍsa ɣ imi n Idder.